Aq-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, aqduimaf damq-eu laer aer-eu garkawv-anr bae, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gharduq laeqhmq taq-euq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nar ngar ngaeq-eu aqkaq dawq-anr bae maqsiq nya-eu ghawqmya jeq jawr nga-a lawq, ghawqmya ghaq jawr nga. Heudeuq-anr nar maqpar ghaenya nga. Aqjeq mirnae nar, ngaq-anr jir aqkaq dawq-anr nae nmr maqngaeq nya lawq. Yawqghaq nav siqnya-eu dawq ngaeq nya lawnmr khawf ni maqsaq ngar lawr. Teumirnae laer garkawv uqdzan lof taq-awr nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf kar-eu-a lawq. Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni damq kar-eu laer, heunar garkawv uqdzan ma. Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni damq kar-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, damq gar nae Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaqni damq-eu jav-eu mirnae dovlar-euq dawq pyeuf-eu mae. Mrluf gar nae Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaqni mrluf-eu mirnae dovlar-euq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq aqduimaf aqkaq nar beu hawshuif dzaq-eu laer dawqdawq maqanr nar beu maqjir lof dmya lawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq bawq-eu Eqdeq 30 nae tiqpar khof yar 21 khof yawkaq-anr bae aqdui dzanr-aq laer, jirga dzanr ga-anr bae haw-ir nae maqkov mawrnya-a. Tiq khof yar 21 khof 11 siq bala keuvlar nae hawr nae, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq nae Miqyaer-anr guiqlanq-anr huiq khof-eu maqngeur nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu siqbae bae le arsiq daq-eu bawq-aer heu janr-euq mae. Teumirnae, ardanq bae-aer nae janr-eu deuq hawr nae iqnan aqdui janrkhof heu durler mir-a lor laer ciqcaev-awr nae maeq-eu laer laeqhmq taq-euq ma. Ngaq-euq baqda tiqpov bi-aer tsawrmawf nya. Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni damq kar-eu laer aer-awq siq. Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni damq kar-eu. Aqcawq-anr bae aernaeq-euq maqpyeuf ni yawqhar yawqha aer kar-euq de. Damqluf gar nae mrluf gar nae Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaqni damq-eu teu ghawqmyani jav-eu mae. Aqdui damq-eu aer-eu maeqshi khof-a civ-eu khof lar-awr nae, Miqyaer zaq pyeuflar-euq maqngeur nar kakhof jeq aer garkawv-anr bae aqcuiv cuiv aer keuvler-euq nar, jan-eu teu jir ni kharjan maqjan jan-anr nae kakhof jeq zanya meuq-eu nga. Miqyaer-euq dawq-anr jantsaq-awr nae taef-aer za-eu jeq pyeuf-eu lof-aer, damq-eu heu jir ni damqtsaq-awr nae taef-aer nuisar-euq mae. Damqtsaq-awr nae taef-aer guiqlanq pyeuf-eu mae. Kharjan maqjan jan-anr nae kakhof jeq maqzanya-eu lof-aer, khardamq maqdamq-aer damq-awr nae khawf guiqlanq maqbaw-a laer aernaeq mawfnya. Teumirnae aqdui iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu maqngeur nar, Miqyaer dawq narhaq-euq laer ghae-eu aryamq lafkhoer, ardanq bae-eu Jarlif ardeuv dawqdaq yawhuiq smr yawzaq ghoeq-anr gui-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Arlawr, dawqdaq yawhuiq smr yawzaq ghoeq-anr mae, haeqlaer boftaq-euq mae. Nawq-euq pyurshuir myawqganq hawr-eu keuv bae bae le-euq mrkar sarkar deuq damq-eu lafkhoer Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmawr-awq laer aertaq-euq mae. Aqdui Miqyaer-anr taqhuiq taqmawr ghawqmya jeq nae taqhuiq taqmawr nya mae de. Aerkhawf, aqdir aqmar Miqyaer-anr taqhuiq taqmawr teu aqjeq nga laer aernar, aqdui-euq pyurshuir myawqganq hawr-eu keuv bae bae le-euq jeq Miqyaer-anr damq-eu teu Miqyaer-anr taqhuiq taqmawr jeq pyeuf-a laer aer-eu mae. Iqnan, heugar lurcavleu Kalizaq armur lafkhoer gawqluf-eu deuq lawr, yawqghaq navluf tiqghaq tiqjeq tiqjeq-aq yur nae damqlar-euq dur laer jan ma de. Ngar sharnoeq ngae, heupov bae jawr Kalizaq deuq tiqghaq maqjawr jeq nga gar uqduq tanqnymr lafkhoer. Jawrluf maqlawr, jawrluf maqlawr-eu. Kalizaq armur deuq jawrluf maqlawr-eu gar uqduq tanqnymr lafkhoer. Jawrluf-eu maqsiq, jawrluf-eu maqsiq nga le. Aqdui Kalizaq armur Miqyaer jaceuq-eu bawq-iq janr-eu huiqdzaeq dzaeq garkawv nar tmq mae. Bawq-iq janr-eu gharduq, armyav gar kur-eu laer, armyav ghaq kur-eu laer, aqdui gar guiqlanq dawq bimaeq kur-eu laer, bawq bawr bawq-awr nae aqcawq daqyan deuq laer bi narhaq. Daqyan deuq jawr nae narhaq deuq nae khoerngae naq nan ghae tiqghaq maqjawr-a. Yawsanr deuq lawr. Nar yawqha ghaq can nar mawr-aq, yawqgar yawq-ir ngae parya narhaq nga nae, yawqha ghaq cawqdov gar daqyan deuq-ir ngae jawrya narhaq nga nae, nar maqcan deuq lawr nae, maqcan deuq teu tiq ghofkhof lawr ni, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq janr garkawv bae maqcan-ir-eu daq, khoer naeq-aer tafler garkawv teu maqya gaq. Aqjeq mirnae nar, yawqha jawrgar janr ngae daqyan ha-eu lof-aer jeq janr lof-eu jeq janr lof laer ghae mirnae guiqlanq sar ya maqjawr nya mirnae. Teumirnae, iqnan-aq, jawr-eu deuq narhaq-awr nae maqjawr nya-eu deuq-anr bae janaeq-ir de. Pyurshuir myawqganq hawr-eu arsiq arluv damq-eu teu Miqyaer-anr taqhuiq taqmawr jeq pyeuf-a laer aer-eu mae. Tiqpov tiqpov damq nya le laf, yawqha khar keuvle ngae damq nya le laf laer aqdui damq-eu jeq loq mae. Nyiqdawq tiqdawq nar, aqdui Miqyaer-anr bae damq-eu mae, Miqyaer naeq-aer maqtsaev ni damq-eu jeq pyeuf-eu jeq loq nga. Miqyaer naeq-aer tsaev-eu laer aer-eu teu nar, aqjox-aer mawf-eu nga laer ngeur nar, Miqyaer damq laer aer-euq lof-aer maqdamq-eu teu Miqyaer naeq-aer tsaev-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer damq laer aer-euq lof-aer maqdamq-eu Miqyaer nae cae-eu jeq pyeuf-a. Ngar khar damq mawf lof damq nya laer, nawmaf Jarlif yaw-aer dmr-aer hawghae ngae, Miqyaer bae damq ler-euq gar nae, Miqyaer aer-eu lof-aer maqdamq ni yawqha khar damq mawf lof-aer damq mawf-awr nae, Miqyaer nae maqha geuf gar paw teu ghawqmyani yamawr-eu mae. Tov-aer nar, aqdui Miqyaer-anr maqcae ni damq-eu laer aer-eu teu, aqjox gar aer-eu nga laer, Maqlaqkir sanqbof yawhuiq smr yawzaq yaeq-anr mae haeq laer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr maqcae ni damq-eu garkawv, aqjox aertaq nga laer ngeur nar haeq laer aertaq mae. Yaeq ni dov, ngar nawmaf-anr narhaq nya. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq myawq-anr cae geuf-eu tsaq taef-a lor? Maqtsaq-a. Aerkhawf, nawmaf ngaq-euq myawq-anr cae geuf luf mae. Aqjox-aer cae geuf luf ta laer nawmaf aermawf taef-a. Tserbymr tiqbymr damq-eu hawr-eu nuijeq damq-eu deuq-anr tafler-awr nae, nawmaf ngaq-euq myawq-anr cae geuf luf mae laer aer-eu mae. Tiqpav na deuq Jarlif-aq, tsawrjeuq daeq laer khawf aer-eu mae. Tiqpav na deuq Jarlif-aq, smrkhoeq laer khawf aer-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr heugar arnan yaq dovlaf-euq deuq-anr nar, cae-euq laer cae geuf laer aer-eu dawq nae geuf taq-euq nga lawr laq. Ghawqmya nar tsawrjeuq daeq aer-eu taq yawqha-euq maqngeur gar, aqcawq-euq myawq-anr bae cae geuf le gar, nuigeuf le gar aer-eu mae. Miqyaer nae taf-eu jeq-anr bae maqbif maqdamq-eu teu Miqyaer nae cae geuf-a. Yaeq ni dov, teumirnae iqnan-eu gar aqduimaf bae jawrluf yawqghaq navluf Miqyaer-anr bae damq-eu laer aer nae teu mae. Miqyaer aerlof-aer damq duq nya lo laer aer-eu teu aryaer buf mae. Miqyaer aerlof-aer maqdamq duq le laer ngeur nar, Miqyaer-anr taqhuiq-eu tsawrhaq khawf maqngeur. Hawr-eu Miqyaer nae cae-eu tsawrhaq khawf pyeuf-a. Nawmaf-anr bae narhaq ma de, Miqyaer hawr tsawrhaq laer cae nar aqgeu aqghaq ler tsaq-a? Khaqlo laer ya ur laer dmr cae cae nar pav-ir-eu aqjeq-a? Khaqlo, ngeur mae-or? Maqngeur-aq, yaeq ni dov, khaqlo-aer ya ur dmr cae cae nar ya ur pav-ir taef mae. Miqyaer hawr nae tsawrhaq cae-aq, tsawrhaq maqghaq ler-a tiqjawr Miqyaer ghaq ler. Aermawf-eu nar, aqdui Miqyaer nae cae-eu laer aer-eu teu-aq guiqlanq maqbaw-a, dawr pyeuf-a, yaqkhaer yaq-eu jeq naeq-aer taf-a laer heulof-aer aermawf-euq mae. Miqyaer-anr damq-eu laer aer mae jawr. Heugar nae tafler-awr nae, Miqyaer-euq zaqdeuq, Miqyaer-euq zaqdeuq, Miqyaer-euq zaqdeuq lawr, aqdui yawqghaq navluf gar nae, yawqha Miqyaer zaqma laer hageuf taq-eu deuq lawr. Miqyaer-anr bae damq-eu ngae, Sanqpaq Yeqsur garkawv nyiq kawv daeq dzar nae aertaq. Lurkaf yawhuiq 20 yawzaq 25-anr bae noeqtaq kar-eu arlawq. Lurkaf yawhuiq 20 yawzaq 25-anr bae aer-eu nga laer ngeur nar haeq laer aer-eu mae. Tov-aer mar-iq, Sanqpaq Gaersaq-euq myawq Sanqpaq Gaersaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr bif-awq laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, dawq heudawq nar ngar, Kali-euq zaqlanr pyeuf-eu Jarlif jawrgar tiqghaq maqtaq ni ngaeq keuvle-awr nae naeq-eu dawq pyeufle heugar naeq mawfnya. Heugar bi gaq mawfnya. Aqjeq mirnae nar aqduimaf Gaersaq-euq myawq Gaersaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr bif-awq laer aer-eu teu aqjeq-anr aer-eu la laer maqsiq nya. Maqsiq nya-eu baqdanae kharmr mawf lo mr-awr kharjanr mawf lo jawr mae. Gaersaq laer aer-eu taq mirkhanq-anr uvlanr sanqpaq-anr bae aer-eu mae. Noeqtaq gar-eu le. Gaersaq aertaq, Sanqpaq Gaersaq aertaq mirkhanq-anr uvlanr sanqpaq-anr bae aer-eu mae. Nymq-mr aqduimaf ya aer nar mirkhanq-anr bae uvlanr luf sanqpaq nar, aqgar aqduimaf siqnya luf-eu lof-aer sanqpaq tser ghaq tiq ghaq laer khawf aer-awq. Ngeur nar mirkhanq gar mr-eu yawhuiq yawmanr deuq laer khawf aer-awq. Sanqpaq Gaersaq-euq myawq Gaersaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr bif-awq laer aer ngae, aqduimaf smrdawq yanoeq taq-euq aqjeq-anr aer-eu la laer. Gaersaq-euq myawq Gaersaq-anr bif-awq laer, Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr bif-awq laer aer-eu teu, ardanq bae-eu dawq Sanqpaq-anr bae dovnaeq-eu, Sanqpaq-anr bae armawf dov-eu teu, nanqmyaq lawr, armyavni dovle arnavni dovle laer aer-eu teu, aqdui jawrpaw nae maqtser nya nga. Sanqpaq-anr bae armawf dov-eu teu, Sanqpaq-euq yawsanr khof khar aer caev taq lof-aer yadov ir-eu nga. Yawjeq majeq tiq yar-anr bae 7% nar-aq, khoermyavni yadov ir nga. 5% taef-aer dov ir nae maqgeuf nya nga. 10% dov ir nae jir maqgeuf nya nga. Gaersaq-anr bae dov. Aermawf-eu nar, aqdui Miqyaer-euq myawq Miqyaer bif-eu laer aer-eu teu, nanqmyaq tawq-euq aqdui maqtser nya nga. Miqyaer nae aertaq lof-aer yageuf nga. Aqmeq. Sanqpaq Gaersaq-anr bae dov ir-eu myawq khoer Sanqpaq yawsanr khof aer caev taq lof-aer yadov ir-eu lof-aer, aqdui Miqyaer-anr bae bif-eu daq-eu teu jir ni Miqyaer nae aer caev taq lof-aer yadaq nga. Uqdzaeq maqngeur, tsuiv ir maqngeur nga. Nyiq dawq tiq dawq noeqtaq gar-eu, Gaersaq-euq myawq bif ngae, aryaq gordzaeq-eu, awqdzaeq-eu yawhuiq yawmanr maqtser nga. Yawzaq deuq yadov lof-aer yawhuiq deuq jir yadov nga. Khoernar, Miqyaer-euq myawq heu, Miqyaer-anr bae damq-eu laer aer-eu teu, yawhuiq yawmanr keuvler-euq nar maqdamq khawf ghaq mae laer maqngeur nga. Aermawf-eu jeq-aq, saqlaq saqma keuvler-euq nar, Kalizaq armur aqyuif aqtsu keuvler-euq nar maqdamq khawf ghaq mae laer maqngeur nga. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer yamr diq-eu zanrdawq pyeuf nga. Pu lafkhoer bawlor keuvler-euq deuq, Sanqpaq-anr bae kawq dov maqloq-a, armawf dovnaeq maqloq-a laer tiq ghaq maqjawr nya. Dovnaeq maqloq-a laer aer-eu nae mirkhanq khoerkhanq-anr maqpar ya jawr ghae mae khoerghaq. Aermawf-eu nar yawhuiq maqaer yawzaq maqaer, aqyawf tiqkawv lof diq-eu nga. Sanqpaq Gaersaq-anr bae dov ir-eu myawq khoer diq-eu lof-aer aqdui Miqyaer-anr bae damq-eu jeq jir ni, Yawqha aryaq arnavni gawler arnavni huiqler-euq khawf, tiqkawv lof-aer yadaq ma laer aer jeq pyeuf mae. Gaersaq myawq Gaersaq pyeuf-awr, Miqyaer myawq Miqyaer pyeuf-awr, smrdawq tiqdawq noeqtaq kar-euq, Sanqpaq-anr bae armawf-euq dov-eu khoer, smrmuiq muiq-eu irsaq saq-eu nae maqtaf aqyuif aqnyir deuq, smrmuiq muiq-eu tsawrhaq dov-eu lof-aer irsaq saq-eu tsawrhaq jir ya dov-eu mae. Aermawf-eu-aq, Miqyaer-anr bae bif-eu, Miqyaer-anr bae daq-eu laer aer-eu teu-aq, smrmuiq muiq-eu mirnae daq-eu taef maqngeur, irsaq saq-eu mirnae maqya daq-eu maqnga, yawqghaq na tiqkawv lof-aer yadaq ma. Aerkhawf, tiqhmq noeqtaq kar-euq, ghawqmyani za-euq ghaq nar, ghawqmyani za-euq lafkhoer nae yurdov nae damq ler-eu mirnae, uicuiv taer za-euq ghaq nar, uicuiv taer za-euq lafkhoer nae yurdov nae damq ler-eu mirnae, tsawrhaqzaq pawnae haw nar, smrmuiq muiq-eu deuq damq myaq dzaeq-eu lor dur-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zanrdawq pawnae haw nar, aqyawf tiqkawv taef aqyuif aqnyir deuq, aqjeq mirnae, Sanqpaq-anr bae dovnaeq-eu pyur khoer yawjeq maqjeq tsawrhaq tiq ghaq tiqkhof 1 lav baf pov ya-euq nga. 1 lav baf pov ya-euq gar, 70,000 baf dov ir-euq nga. 7% mirnae lawr, irsaqzaq tiq ghaq tiqkhof khof lanni 1,000 baf pov ya-euq nga. 1,000 baf pov ya-euq gar, 70 baf dov ir-euq nga. Siqtser baf hawr nae siqmuir baf aqgeu myaq dzaeq la laer aernar, siqmuir baf myaq dzaeq mae laer yawbaq na aerlar-eu mae. Aqjeq mirnae, siqtser hawr nae siqmuir, siqmuir myaq dzaeq mae laer maqsiq nya le laer ngeur nar, khoerghaq maqbyan ghae-eu, uqduq irduq maqbyan ghae-eu aqbar khoerghaq lawr. Aerkhawf, yawsanr khof pawnae haw ghae laf ngae, aqyawf tiqmuir yaq gar siqtser dov ir-awr, siqtser maqngeur nga siq yar nga-awr lawq aer laeq ma. Tiqmuir yaq gar siqtser dov ir-awr, tiq lavbaf gar siqmuir dov ir-euq khoerghaq, aqgeu ghaq myaq dzaeq la laer aernar tiqkawv aqyuif aqnyir deuq, yawsanr khof pawnae haw laf ngae. Aqjeq mirnae nar, aqyawf tiq yar-anr bae siq pawv saev dov ir-euq khoer tsaq-eu jeq mirnae, iqnan Miqyaer-anr myawq Miqyaer pyeuf-awq, maqngeur nar gaersaq myawq gaersaq pyeuf-awq laer aer-eu taq, Miqyaer aqdui-anr myavpyawq huiq nyir maqtser laer toeqmaeq naeq sarkir tiqjeq pyeuf-a. Aqmeq. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr bae damq maeq ngae, ngar yawshaq shaq nya laer aqcawq lor maqdamq nya laer nuima jawr maqloq-a. Nawr armyavni za le laer khoer myavni za-euq lafkhoer nae yurdov nae damq ler-euq nar, aqcawq tiqmuir tiqsaev tiq lavza-awr nae yurdov nae damq ler-euq lof-aer Miqyaer bisiq tiqkawv taef mae. Aerkhawf garkawv nar aqdui nga laer ngeur nar, tsawrhaqzaq jawrpaw nae haw ngae myaq dzaeq-eu deuq bawq zmq-a. Tsawrhaqzaq jawrpaw nae myaq dzaeq-eu deuq jawrduq yurtaq-awr nae, tsaq-eu maqtsaq-eu maqtser mr ni mrluf-eu deuq yamawr-euq mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq maeqshi uvler-eu laer aer ngaejawr, Lurkaf yawhuiq 20 yawzaq 25-anr bae Sanqpaq Yeqsur aerluf-eu dawq heudawq-anr bae aqdui smr jeq yawma ma laer noeqtaq aqdir nar, oeq jeq javlar tiqjeq nar ardzaeq-aer kan nga arlawq laq. Aqkar nya taf pov saqlaq ngaq-anr bae kur nar aqmr nga bov maeqlar ma arlawq laq. Oeq jeq javlar tiqjeq nar ardzaeq-aer kan mirnae tiqgar jir maqmaeq haw mirnae lafnyir paw nar maqngaeq nya nga siq. Garkawv yawhuiq ghaq gar heu nar lawq, smr jeq heu noeqtaq kar-euq, Sanqpaq-anr bae armof dov ir-eu khoer, yawmyaq yawtsuif armyavni laer nawmyaq khoer aqdui maqtser nya nga laer, khofmaf-ir janrtaq-euq lof-aer yanrsanrkhof jav-eu lof-aer yadov ir nga laer, khoerlof durni Miqyaer-anr bae pyeuf-eu aer teu, Miqyaer-euq myawq aer teu, yawqha jawrpaw nae armyavni, arnavni laer teu maqtser nya nga laer Miqyaer nae aer-euq lof-aer yadaq ma laer ardawq bae-eu mq-anr noeqtaq ghaq nar, nyiq hmq tiq hmq saqlaq saqlaq ma keuvler saqlaq lof keuvler-euq khawfni, tiqjeq maqkeuvler ni jawr-eu deuq khawfni, aryaq yawhuiq yawgor nae-anr maqtaf ni yawqghaq nav tiqkawv lof jirjir ya khoer jeq nga laer yanoeq taq-awr nae smrdawq tiqdawq nar, smrmuiq muiq-eu maqaer, irsaq saq-eu maqaer, tiqkawv lof-aer mrjiq-eu zanrdawq pyeuf-awr Miqyaer myavpyawq huiq nyir maqtser de laer aqdui-anr bae toeqmaeq luf-eu jeq tiq ghaq laer noeqtaq kar-eu arlawq. Yawmuiq yawq-anr bae irnyawq ma aqyuif aqnyir deuq, naqba deuq-anr bae aqdui damq ngae, Miqyaer aer-eu lof-aer damq tsaq-euq nar, Uqduq tanq yawhuiq 27 yawzaq 30-anr bae haeqlaer aertaq-euq aqyuif aqnyir deuq, damq tsaq nar le, damq tsaq nar, maqdamq tsaq-eu deuq aer mq-eu, damq tsaq nar deuq aertaq nga laer ngeur nar, haeqlaer aertaq nga. Uqduq tanq yawhuiq 27 yawzaq 30-anr bae, dzaqlaf ghovtsaer maqaer, arsiq arluv maqaer, mirtsaq-anr nae kharmr za-euq jeq dawqtawvluf lafkhoer tserbymr tiqbymr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq myawq mae laer aertaq. Aqdui aqkaq-euq nar, Sanqpaq Miqyaer-euq myawq mae laer taef aerlaf. Taq-iq mirkhanq jawr mirnae taq-iq Jarlif-anr bae teu aer keuvle ma arlawq. Taq-iq Jarlif tsawrhaq keqciv-anr khawf ngeur, tsawrhaq martaq taq-anr sawr par siqle lawr. Heugar khawf ngeur, taq-iq Jarlif khofduq jav gar oeqduq-anr keuvni, Miqyaer-euq yawmuiq yawshawr jeq pyeuf-a laer aertaq. Aqdui nae mr nae mirtsaq-anr nae kharmr za-euq heu dawqtawvluf lafkhoer tserbymr tiqbymr yawmuiq-aer yurdov nae damq ler nar, nawq nae ngaq nae damq ler-euq khoermawf-anr bae Miqyaer aqdui-anr sawr-eu nga aernar, yawmuiq yawshawr jeq laer sawr nae hageuf mae. Aqmeq. Yawmuiq yawshawr jeq. Tov-aer nar, yawmuiq yawshawr jeq laer aer-eu teu-aq aqgeu ngae aer-eu nga aernar, aqyuif aqnyir deuq, nawq nae damq-awr ngaq nae damq-awq khoer Miqyaer aer-eu lof-aer yurdov-awr nae damq-anr nae sawr-eu mae. Iqnan Kalizaq armur bae jawr nae sheuqghae luf-eu Miqyaer gar mr zaq deuq yawqghaq navluf, yawqha maeq gar narhaq taq-eu narhaq luf-eu deuq-anr bae maeqluf mae. Miqyaer aerlof-aer damq kar-euq laer lawr. Tiqghaq nav Miqyaer aerlof-aer damq-awq laer maeq nar, maqnarhaq mawf-a. Coeqler-aq, deuqler-aq, mqtaer maqaer nae deuq naeq-eu khoerlof ghae-iq-aq, Miqyaer aerlof-aer damq-awq laer aernaeq nar lawr. Yawkhav-aer deuqler-aq, teunav maqtser deuqler paq-aer ghae-eu tiqdawq aernaeq nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, teu-aq, yawqghaq nav ngaeqluf-eu mirnae teutiv-anr beu yabi jav nar lawr. Ngaeqluf mirnae teunav maqtser deuqler-eu nga deuq laer ngeur nar, maqdamq ni jawrgar damq lar-awq laer aernaeq-eu navmaqtser, damq-eu gar nae Miqyaer dawq-anr maqtsaq nga laer, Miqyaer dawq-anr tsaqni damq-eu jeq nga laer aernaeq-eu deuq dawq-aq deuqler jeq-a. Aerkhawf nawr Miqyaer gar mr tsawrhaq le laer ngeur nar, ngar Miqyaer gar mr tsawrhaq le laer ngeur nar, deuqler khawf deuqler-aer yamaeq mae. Deuq lof maeqnaeq-euq gar maqha geuf-aer cae lar-euq nar, nawr ngaeq-eu khoer, nawr jan-eu khoer, nawq nae mr-euq khoer tsaq ma laer ngeur nar, aqyawf ghaq nawq nae cae-eu maqnga, Miqyaer nae cae-eu jeq-a. Teumirnae tiqpov nav, Jarlif yaw-aer dmq-anr hawngae, Miqyaer-euq zaqdeuq tiqjeq nav mrlaeq ngae, Miqyaer-anr bae lawrnaeq-eu laer jeqzaq teu yur nae lar gar, iqbax taqkhar za-eu jeqzaq nga lor, yawmuiq nga lor, maqmuiq nga lor, yawshawr nga lor, maqshawr nga lor laer, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq nymr nae ya aer nar, pirma deuq cawtser naeq-awr, iqbax taqkhar za nga laer ngeur nar, heu-aq maqgeuf nya nga de, ya lavpar laf-ir nga laer aernaeq-awr nae yabi lavpar laf-ir-eu lof-aer, iqnan aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq tiqjeq nav Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq ni urluf sharluf gar yamawr ngae, aernaeq nya-eu Miqyaer gar mr tsawrhaq ya. Aqmeq. Heulof-aer aernaeq nya-euq nar, tiqnan tiqyamq keuvlar ngae, aqyawf-euq nuima-anr bae Miqyaer gar mr-awr nae, aqyawf siqnya lar-awr noeqpar lar-awr zifdan ni mrlar-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heuganr tafler nae, aqdui Miqyaer-anr bae yawmuiq yawshawr shawr-aer maqdamq-eu nya, maqdamq nya-eu teu, yawqha-anr khawf jav-eu lof-aer yawqghaq yawq nae jir taq-euq mae. Yawjeq ma jeq, Jarlif lafkhoer boftaq-euq garkawv-anr bae haw-ir ngae, aqyawf jeq aqyawf-anr maqboftaq-euq teu yawmyaq yamawr-aq, maqsiq gar maqguimawr-eu gar nawr maqguimawr taq-euq nawr maqsiq nawr, Nuipanq, nuipanq laer arnuiv teu nuipanq garkawv teu boftaq-euq guimawr-euq gar maqdur nya nga. Jarlif lafkhoer lawr, nar-aq, arduq meuq lawnmr-aq saqlaq tiq ghaq nae bi narhaq haw-euq ma. Jarlif lafkhoer khar boftaq-eu lof-aer ya mr-euq nar, arduq ka nae mr dzaq khawf dawr dzaq tiqjeq maqpar yadaq-eu ma saqlaq-awr laer arduq laer maqboftaq-eu mirnae laer saqlaq tiq ghaq aerlar paq nga bae lawr. Haeq gar uqsoeq gui ghae-euq uqduq tanq yawhuiq 27-eu yaq 30-anr bae aqyuif aqnyir deuq-aq, arduq anrnya laf, nuipanq anrnya laf, maqanr nya laf laer arduq sharnoeq kar-euq tiqpov par gui pov ma de. Dzaqlaq ghovcaer maqaer, arsiq arlu maqaer, mirtsaq-anr nae kamr za-euq jeq dawqtawvluf lafkhoer tserbymr tiqbymr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq mae laer aer-eu nga. Arduq khoer mirtsaq-anr maqka ni aqjeq-anr ka-ir laf, nuipanq khoer mirtsaq-anr maqka ni aqjeq-anr ka-ir laf laer aer nar, mirtsaq-anr maqka ni tiqjeq maqka nya-anr nga. Teumirnae mirtsaq-anr nae kamr za-euq laer aer-eu mirnae, arduq nuipanq laer khoerjeq-eu jeq laer bof-eu jawr-eu maqloq ni, mirtsaq-anr nae mr za-euq aer gar maqjir bae laer aernaeq mawf nya-a. Ngaq dawq tiqdawq, yawmuiq yawshawr jeq pyeuf-eu mirnae, aqdui Miqyaer-anr bae damq dzeur-euq nar, damq-eu khoer-aq yawmuiq yawshawr jeq pyeuf-eu mirnae, maqbi jawf-ir ni, maqbi laeq-ir ni, maqbi buq-ir ni ya yawr-eu mae. Khoerdeuq-aq heudeuq nga laer ngeur nar, nyaeftaeq nae gar mr deuq-ir, dzoeqdzaq mr-eu deuq laer ya aer nga. Jeqhmq gar nae daq-awr, zmq gar nae daq-awr, dawqtawv tov gar nae daq-awr, Miqyaer nae aer-eu lof-aer damq taq-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer nae aer-eu lof-aer zmq-eu jeq bawqdov ya tov-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf gurler nae bawqtsaev nar geufnya mae laer dawr maqnga. Aqdui gurler nae bawqtsaev-euq khoer-aq, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr bae tsaqni maqbawqtsaev le laer ngeur nar, dawqtawvluf gurler nae zmq ngaq laer iqbax lafkhoer zmq ni nya-a. Aqjeq mirnae dawq heudawq aer-eu nga laer ngeur nar, haeq laer aertaq nga. Bawrtsanq yawhuiq 18, yawzaq 25-anr nae 32-ir bae keuvghae mae. Aqjeq yawmawr nga arlawq, aqjeq yawmawr nga de. Aerkhawf ni laer dawq ngaeq ngae-aer ir ghae ma nga arlawq laq. Yawdawq aqyawf aer lawr, aqdui Miqyaer bae damq ler-eu aer-eu heu haeq gar tiqpov tiqpov tsersiq bala 21 nae nga lawq. Uqshoe bala dawq ghae lar nae aer dzeur-euq nar, tser tif siq bala arsaq saq-ir jawr jawr nan ngae nan janr laf. Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu bawq-eu jawrdawq bae-euq nar, aerkhawf aqduimaf nar yawqha jawrduq jawrzar teu aqcawq naeq-aer maqdur ler laer keuvle-eu aryamq khawf maqdur ler-eu nga. Aqcawq tiqgar nav tser tif siq-anr ler nae maqngeur nar maqkeuvle jav, jir ler nae maqngeur nar maqkeuvle jav, tiqgar nav tser siq-anr ler nar keuvle laer jav laer jav-eu baqdanae, arnan aryamq khawf nmr yawduq laer maqaer nya nga. Aerkhawf aer duq nya-eu tiqduq nar, Miqyaer-anr nae guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof, Miqyaer-anr bae gaq-eu taef maqjir ni, yawqha bidzaq-eu jeq hawr nae siqyoeq bisaef-eu jeq laer Miqyaer nae bifnaeq taq-euq teugar jir ni tsersawq-eu lof ma. Siqyoeq saef-eu maqjav ni dzaqjir nar khawf maqsaef-ir nya-eu mirnae, keuvle-eu maqjav mirnae Miqyaer guiqlanq maqdov nya nga. Teumirnae aqdui damq-eu laer aer ngaejawr, aqduimaf aqciq yawqjeq jeq laer sharnoeq-awr nae, haeq laer janr kar-euq arlawq. Bawrtsanq yawhuiq 18 yawzaq 27-anr bae, ngar nmr maqsiq deuq-eu gar aqjox mrluf-eu laer lawr, aerkhawf Miqyaer-euq dawq aqjox jav nga laer maeqnaeq mawf nya. Aqdui Miqyaer-anr bae damq ngae, Miqyaer aer-eu lof-aer damq mawf-awr zmq ngae jir ni Miqyaer aer lof-aer ya zmq laer aer dzeur-euq ma arlawq. Khoerlof-aer zmq ngae khoer mae, ya zanr tmq nar aqgeujeq nga aernar-aq, yawjeq mawjeq. Jawrduq aqyawf jawr aqyawf guiqlanq sharnae damq-eu maqaer, tserbymr tiqbymr damq-eu maqaer, nuijeq aqgeujeq damq-eu maqkaq, Miqyaer-anr bae damq caevcaev-eu jeq pyeuf-eu baqdanae laer aertaq. Uqduq tanqnymr 27-eu ya 28-anr mae, tsawrhaq tiqghaq-iq maqya manq maqya yeur-a laer, taqanq taqyeur aertaq Miqyaer bae damq-eu jeq. Heudawq nar nmr aqcawq gharduq aqjeq kanq-ir tiq-aq, aqjeq mirnae nar anq jawr-eu mirnae lawr, anq jawr yeur jawr-eu mirnae lawr. Uqduq tanqnymr 27-eu ya 28-anr mae, nawq nae ngaq nae aqgeujeq damq ler-eu maqkaq, Miqyaer-anr bae damq sawq nar damq caevcaev-eu jeq pyeuf-eu mirnae maqya manq maqya yeur-a. Ngar gar anq jawr jir tiqdeuq jawr-a. Heudeuq-anr khawf ni ghaq bif mawf nya. Nuijeq zmq-eu loq nga laer pyurdov lar ni bawqdov tov le laer ngeur nar, Miqyaer-anr bae damq-euq khoer maqngeur, yawqgar yawq tiqgar gar paw lafnyir paw yurtaq-anr nae anq laer aernaeq mawf nya. Uqduq tanqnymr yurlaf-awr Miqyaer damq ghaq-anr nae anq-anr jawr-eu teujeq maqngeur lawr. Teujeq-aq Miqyaer-euq dawq-anr mawf laer-aq jeq taqanq taqzeur laer aertaq-euq mirnae, nawr arnavni muiq-eu bawqdov tov taq khoer maqngeur aer maqngeur nga. Taqanq taqzeur aer-eu baqdanae teugar yabi jir nga Miqyaer nae aertaq-euq nar, aqgar yawqmir-eu tsaq-eu tsawrhaq-anr bae bifnaeq-ir aqgar bifnaeq-ir-eu khawf taqanq taqzeur laer aertaq-euq maqngeur bae banq ler-eu nga. Tov-aer nar, Miqyaer-anr bae damq-euq jeq-aq aqdui jawrpaw geufkhof jeq-aer maqjanr nya nga laer aqdui noeqtaq-eu jeq lof mae. Heugar laer bir nae ngaeqkeuv ler ma lawr. Arnawq baq aryamq jav nar narhaq khoeq ma ngar gar jawr saqlaq gaq-anr bae lawr. Nawr heugar jawr-eu aqjeq yazar jawrle laer lawr. Nawmaf-anr maqbi siqni narhaq khoeq le nga lawr. Aqjeq aqjeq aqjox zale laer, aqsur ghaq bif nga laer, ngeur nar gar uqduq tanqnymr lafkhoer nae dovlar-euq nae dzaq-eu ma lo laer lawr. Aernaeq nya aqyuif aqnyir deuq, aqdui Miqyaer-anr bae yawmuiq yawshawr jeq damq ler ngae, Miqyaer yawmuiq yawshawr jeq laer hageuf nar maqya lavdawq-aer deuq arnawq bae naqba tiq, Miqyaer-euq zaqdeuq nae damq ler-euq aqgeu gharduq taeq ya kaq-ir-eu nga nar, yawqha-euq jawrduq-anr bae jawr nae Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq-anr bae bidzaq-eu bidawr-eu pyawq-anr bae ardanq ya bae-eu mae. Yawqjeq yawqjawr gar maqya duq ya laer aer-eu maqngeur. Aerkhawf ardanq bae paq-aer ghae-eu bae ardanq maqbae ni yawqmuiq yawq-anr bae bae-ir sawq nar, laeq-ir sawq mae. Arnavni laeq-ir-eu nga laer aernaeq nya aqyuif aqnyir deuq. Arnavni laeq-ir-eu nga laer. Jarlif lafkhoer aqduimaf yawqghaq navsiq nya ma lafkhoer yawhuiq 3 yawzaq 10 mae laer aertaq-eu. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlar ni tserbymr tiqbymr yurlaf-awq laer. Heugar dawq heu smr dawq-anr bae aqduimaf sharnoeq ghae mae. Tserbymr tiqbymr-aq uqduq tanqnymr tsov gharduq maqngeur nga laer mawr-a nga. Uqduq tanqnymr jav ghaq dzeur nga laer, uqduq tanqnymr jav ghaq dzeur ghaq yurlaf-aer nga deuq. Ghoflar taef-a lawq. Uqduq tanqnymr tsov gharduq maqngeur nga tserbymr tiqbymr-aq. Uqduq tanqnymr jav ghaq dzeur ghaq yurlaf-aer nae aqjeq gharduq nga nar dzaqdzaq dawrdawr gharduq laer aer-eu mae. Nuijeq janr-ir laer aer-eu maqngeur-a. Teumirnae ardanq bae hmq-anr bae maqbae ni yawmuiq yawq-anr bae-ir sawq le laer ngeur-eu nar, lavjawf-eu jeq pyeuf-ir-eu mae. Aqjox lavjawf-eu, bawrtsanq yawhuiq 18 yawzaq 27 nae 32 bae gui ghae nae laer gui ghae ma le nga de. Heu nar, Miqyaer gar mr tsawrhaq deuq nae aertaq nga, Leqbir tsawrhaq deuq nae aertaq-eu nga. Leqbir tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-awq, Sanqpaq Miqyaer nae nawmaf-anr biflaf-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq tserbymr tiqbymr nawmaf za ngae, tserbymr tiqbymr nawmaf par yurdov-awr, zawr muiq-eu damq-eu jeq lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr yadamq mae. 29 Khoerlof-aer janr-awr, nawmaf khawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae damq naeq lar-awr, khar za-euq tserbymr tiqbymr lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq saqbymr pyeuf-eu zawr muiq-eu damq-eu jeq aqyawf-anr yadamq mae. Zawr muiq-eu damq-eu jeq heu, Sanqpaq Miqyaer gharduq aqloq-anr nawmaf yabif mae laer aertaq. Aermawf-eu nar, aqdui nae uqduq tanqnymr yurlaf-euq tserbymr tiqbymr teu, jar-ir tserbymr tiqbymr yurdov nya-eu taq-anr bae yabif le nga. Nymr nawmaf-anr narhaq ma de. Parloq yeur nae, parloq teu tserbymr tiqbymr yurdov nya mae lor. Nuirmanq yeur nae, nuirmanq deuq tserbymr tiqbymr yurdov nya mae lor. Maqyurdov nya nga. Aqdui Miqyaer-anr bae gaq-eu tsawrhaq deuq nae tserbymr tiqbymr daq-euq teu aqgeu gar dawq nya bae-ir nga nar, aqyawf-anr bifnaeq nae aqyawf jir tserbymr tiqbymr yurdov nya taq-anr bae nya bae-ir-eu nga. Aermawf-eu nar, Miqyaer gar mr tsawrhaq deuq-anr bae bidzaq bidawr-eu laer aer deuq-anr bae bile-awr nae, aqyawfmaf jir ni za ngae, maqdzaq mirnae tserbymr tiqbymr ya yurdov-a laer aer nga. Yawshaq 32-anr bae irkeuv ngae haeq laer aertaq nga. 32-anr bae, dzaeqlar-euq khoerdeuq-anr nawmaf hawr-eu nawmaf-euq miqsawrzaq deuq jawrduq maqtser ni dzaqnya taef-a. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq-anr bae bifnaeq ngae, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq jir ni tserbymr bymr-anr tiqbymr par yurdov-awr nae yadaq ma laer aer nga. Khoerlof damq ghaq dzeur sawq nar-aq, ghaq jir-eu muiq bymr khoer, aqyawf hawr nae aqyawf miqsawr-eu zaq jawrduq maqtser ni aqgar dzaq-awq, iqbax maqkeuv le-a laer aer-eu nga. Tov-aer nar, maqyurdov ni dzaq nar keuvle nga iqbax. Maqyurdov ni dzaq nar keuvle nga iqbax. Yurdov nae dzaq nar maqkeuv le lof-aer, aqjeq mirnae aernar, khoer-aq saeqlawv lafkhoer nawmaf gar mr-euq mirnae za-euq ghaq gar pyeuf mae. Muiqdzaeq-eu deuq yurdov-awr Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf tiq ghaq, nawmaf bif ghaq nar, dzer-eu deuq-anr nawmaf dzaq ngae, nawmaf iqbax maqanr-a. Aerkhawf, muiqdzaeq-eu deuq yurdov-awr maqlawr minav-aer dzaq-eu lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae damq-eu muiq-eu shawr-eu jeq-anr maqya lavjawf-eu gharduq, zanr khoerlof-aer janr nar, nawmaf saef gar yadaq taef-a laer aer-eu. Heu nar-aq, Miqyaer gar mr-euq tsawrhaq deuq-anr bae, Kalizaq armur aqyuif aqtsu geufluf deuq-anr bae aer-eu mae. Yawqha ghaq jir ni yawmuiq-aer ghovshaw taq nae damq-eu tsawrhaq ya pyeuf lof-aer, zmq ngae pir ngae khawf yawmuiq par ya pir mae laer aer-eu mae. Lavlaeq-eu taq tsawrhaq-anr lavlaeq maqngeur nga. Miqyaer-anr bae lavlaeq jeq pyeuf, lavbanq-eu taq tsawrhaq lavbanq-eu, Miqyaer lavbanq jeq pyeuf. Teumirnae Miqyaer-anr lavbanq jeq pyeuf-eu baqdanae, darnaeq-eu-aq Miqyaer nga. Ngaq-euq bae na tiqpawf-aer cawser-a ya nyir deuq-or, Tserbymr tiqbymr Miqyaer-eu myawq. Ngaq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq. Heugar armyav ghaq jawr-eu maqsiq yawqha nuikhanr geuf geuf-aer lawr. Aerkhawf ngar aer caw laer aer mirnae ya aer caw nga lawr laq. Ngar aer caw aer mirnae ya aer caw nga nae maqpar ghaenya nga nae aer. Tiqpov par aer caw siq, Tserbymr tiqbymr Miqyaer-eu myawq. Nawq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq laer sher. Heu nar-aq, aqcawq-anr bae sarkir kamq naeq nya lar-euq tsawrhaq deuq artiv gar keuv-aq tiqpov taef. Ardawq bae hmq nar yawqhar yawqha aer taef ngar lawr. Aer caw sher ardawq bae dawq, Tserbymr tiqbymr Miqyaer-eu myawq. Ngaq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq. Aqkar yadaq nar yawqha nuikhanr taqgeuf de. Yawmuiq paq-aer damq. Heulof damq-eu iq-anr taef maqngeur aqcawq-anr jir ya aer naeq-a. Aer caw siq, Tserbymr tiqbymr Miqyaer-eu myawq. Tserbymr tiqbymr Miqyaer-eu myawq. Nawq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq. Nawq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq. Tov nar, smrdawq tiqdawq nar, yaer caw-awr nae aqcawq-anr bae heulof taq-aer laer bif de. Smrdawq tiqdawq ja. Aer caw kar-eu, Tserbymr tiqbymr Miqyaer-eu myawq. Tserbymr tiqbymr Miqyaer-eu myawq. Ngaq-euq nuikhanr geuf ma nawq. Iqnan aqdui Kalizaq deuq lafkhoer, maeqluf khawf gaq, narhaq luf khawf myanlar gar nae, bida-aer maqdamq laer maqdamq le laer, haiq laer jawr-eu mae. Ngaq-euq nuikhanr geuf le laer, heugar armyav ghaq maqdamq ni jawrlawr maqsiq de. Aerkhawf iqnan aernaeq nya ya nyir deuq, danqbae nae damq-awq sher. Miqyaer-anr bae damq-eu laer aer-eu taq, tsawrhaq tiq ghaq ghaq-anr bae cawba-eu maqmuiq maqnga de. Aerkhawf khoernav maqtser muiqdzaeq-a laer aernaeq mawf nya. Tsawrhaq tiq ghaq ghaq shaq gar cawba-eu taq arnavni muiq nga-aq, nawq-anr bae cawba naeq ghaq khawf arnavni muiq-eu nya. Tiq ghaq ghaq-anr cawba-ir khawf arnavni muiq-eu nya. Aerkhawf teunav maqtser aqyuif muiqdzaeq-a, Miqyaer-anr bae damq-eu laer aer taq. Miqyaer-anr bae damq-eu ghaq dzeur nae hawr nae aqcawq-anr cawba-eu deuq yamawr ya. Aqcawq-anr cawba nar Miqyaer maqdamq khawf geufnya mae laer maqngeur-a ya. Ya'aer jirjir le laer ngeur nar, Miqyaer bae damq paq-aer ghae jeq damq ghaq dzeur-euq nar, nawr maqjav gar keuvni hawmaeq jawq-anr nae aqcawq-anr bae cawba-ir-eu taq Miqyaer nuikhanr shir jeq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer bae damq-eu jeq damq ghaq-awr nae aqcawq-anr bae maqcawba ni jawr-euq khoer, Miqyaer nuima tsaq gar anr ler-a. Aqjeq mirnae, aqcawq-anr bae cawba-eu khoer maqjav mirnae maqcawba-ir nya nga. Aerkhawf iqnan aqdui nanrpov-a, Miqyaer-anr bae damq-eu jeq maqdamq ni tiq ghaq tirghaq ya yur-aer cawba jeq taef-aer mr-a. Miqyaer-anr bae damq-eu jeq damq ghaq dzeur-awr nae taef-aer aqdui Miqyaer-anr bae taqhuiq taqmanr-eu jeq pyeuf mae laer aernaeq mawf nya. Miqyaer-anr bae damq-eu laer aer mae jawr, Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 10 yaef-anr bae arsaq saq yar yaq lar mae arlawr. Maqlaqkir yawhuiq 3 nar, deuv lan ni tiqbymr tiqbymr daq garkawv aer-eu mae. Hawr-eu nuijeq damq-eu, uqshoe ba ardawq bae-anr nae dui-euq Maqlaqkir yawhuiq 3 yawzaq yaef-anr bae, tserbymr tiqbymr hawr nae nuijeq damq-eu khoer ngaq nae aer-eu maqdamq nga laer Miqyaer aer taq. 10 yaef-anr bae aqjeq aer-eu nga nar, haiq laer aer nga yaeq ni deuq narhaq kar-eu Yawtsaq yawdawr tsawrhaq hawr-eu maqtsaq maqdawr tsawrhaq aqjox-aer beugar-eu garkawv hawr-eu, ngaq-euq aerdawq narhaq-euq tsawrhaq hawr-eu maqnarhaq-euq tsawrhaq aqjox-aer beugar-eu garkawv, ngaq-euq tsawrhaq deuq tiqpov yamawr duq taef-a laer aer-eu mae. Dawq heudawq aqdui gar aer-eu nga laer ngeur nar, Miqyaer-anr bae bif-eu damq-eu tsawrhaq tiq ghaq hawr nae, Miqyaer-anr maqbif maqdamq-eu tsawrhaq tiq ghaq laer, aqyawfnyaf nyiq ghaq luf tiqnan yamawr duq mae laer aer-eu nga. Aqjox ghae nga laer, aqjox beugar nga laer. Teumirnae iqnan ghaq bifmawf nya. Nawr damq-eu teu aqdir aqmar Miqyaer dawq-anr tsaqni damq-eu ma lor. Ngeur mya laer ngeur nar, ghaqbyaev maqbyaev ni mr ghae le-awq laer aernaeq mawf nya. Nawr damq-eu teu Miqyaer dawq-anr maqtsaq nya laer ngeur nar, lavsav-awq. Lavsav-awr nae yawshuif shuif laer mrpar-awq. Yawqha gardawq gardzer jawr-eu tsawrhaq maqdaq-awq nga laer nuima tiqjawr. Khoerdeuq-anr haw-awr nae nuima cawv lef laer ngeur nar, ngaq-euq dawq-anr narhaq-euq tsawrhaq hawr maqnarhaq-euq tsawrhaq aqjox beugar nga laer tiqnan yamawr duq mae laer Miqyaer nae aertaq-euq dawq teu dawq keuvle ngae, nawr-aq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-euq tsawrhaq laer aer-eu aqgeu jawr-eu mae. Heu-aq Miqyaer zaq maqngeur deuq aer maqnga yaeq ni deuq. Miqyaer-euq zaq maqngeur deuq aer-eu dawq maqnga-a. Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu aqdir, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr bae aerluf-eu dawq mae. Teumirnae aqdui iqnan heugar lawr keuv taq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq armur yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bae damq ngae, aqdui nae mrtaq-euq keuvle-euq siqbae bae le-euq arsiq arlu hawr nae pyurshuir myawqganq damq nya-eu loq mae. Nyiqdawq tiqdawq, Miqyaer-anr bae maqtsaev ni, Miqyaer nae aerluf-aer damq-eu tsawrhaq pyeuf kar-euq. Smrdawq tiqdawq, Miqyaer-euq zaqdeuq yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer diq ni yamr mae de. Aqma aqda-eu danzar zaq maqmr dan nya, zaq-euq danzar aqma aqda maqmr dan nya. Aerkhawf aqdui aqkaq zaq nar aqcawq tsawrjeuq lafkhoer nmr maqsiq. Aqdui aqkaq tsawrjeuq nar aqma aqda deuq uqduq tanqnymr le nar zaqdeuq maqle, zaqdeuq le nar aqma aqda deuq maqle laer teu aqcuiv yawmyaq nga. Yaqmyav le nar khaqdzer-aq maqle laer, nar-eu gar nae nar tiqghaq par ghae nar khoerghaq-anr maqmawr mawf nya laer maqle le laer par pyeuf ya nar, khoerghaq-anr maqmawr mawf nya laer khoerghaq-anr nuima maqsar nya maqmawr nawr nya laer maqle le laer lawr. Aernaeq nya aqyuif aqnyir deuq, aqdui Miqyaer uqduq tanq-eu Miqyaer damq-aer taq tiqghaq gharduq tiqghaq maqdan nya. Ngar ngaq-euq gharduq damq nya taef-a, ngaqli ngaq-euq gharduq maqdamq dan nya. Aqyawf aqyawf ya damq ma. Heugar aqbar cuiv cuiv mawr-ar ni aernaeq nya tiqghaq tiqghaq maqdan nya-eu. Aqdui saf tiqghaq gharduq tiqghaq maqawr dan nya. Dzaq-eu tiqghaq gharduq tiqghaq maqdzaq dan nya. Ngar arnavni dzaq khawf ni ngaq-euq zaq-anr maqtaef-a. Ngaq-euq zaq arnavni dzaq khawf ngaq-anr maqtaef-a. Ngar saf arnavni ghawr khawf ngaq-euq yamq maqghawr ni maqjawr nya. Aqyawf-aer yawqya ghawr-a. Teumirnae aqdui Miqyaer damq naeq-aer taq, aqyawf ghaq yawf naeq-aer taq. Tiqghaq gharduq tiqghaq maqdan nya. Yawqghaq navluf naeq-aer taq-awr yawqghaq navluf yamr-eu jeq pyeuf-a. Oedawq tiqdawq nar, Miqyaer-anr bae tserbymr tiqbymr damq-euq mae. Miqyaer nae aerlof-aer damq nar, yawmuiq yawshawr jeq laer Miqyaer hageuf mae. Ngaq dawq tiqdawq arsaq saq-ir-eu, aqdui nae Miqyaer-anr damq taq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq byaeq caevcaev-awr Miqyaer yawmuiq yawshawr laer hageuf taq-eu baqdanae, maqlav nyawq ni, maqlav laeq ni, maqlav banq ni, mrnya-eu lof mae. Heugar jeq taef-aer nae gar mr-eu deuq de, lav banq-eu nar, lav laeq-euq nar, dawr keuvle-eu mae. Kar yaqkhaer yaq-euq maqnga, Miqyaer-euq dawq-anr bae aertaq, shir-eu jeq keuvle-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae, iqnan arsaq saq-eu dawq, heulof maeq-eu arsaq saq ma. Miqyaer-anr bae taqhuiq taqmanr-eu ghaq, khaqmae maqboeq nae taef-aer taqhuiq taqmanr nya-eu lof-aer, aqdui jawrpaw nae mr-eu shar-eu jeq nae taqhuiq lar jir Miqyaer geufmawf mae. Khoernar maqtser, Miqyaer aqyawf nae aerlof-aer daef-awr, Miqyaer aqyawf nae aerlof-aer damq-eu, Kalizaq armur, Kalizaq arghaq, Miqyaer gar mr tsawrhaq pyeuf kar-eu laer mrcawq-awr arsaq saq ma. Yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur.